A weltma aɣ-d-isellen, ɛeslama-inem, anṣuf yis-m ɣer wahil-nneɣ Azal-iw n tmeṭṭut. Nekk d tamdakkelt-im Tafat, am-d-ssawaḍeɣ sslam d aḥmayan. Ass-a, niwi-d awal ɣef tmeḥqranit. Nekni s Leqbayel ur nḥemmel ara tameḥqranit, neɣ mi ara yeḥqer wemdan amdan nniḍen, imi tameḥqranit tessebgan-d amzun yella wemdan yesɛan lqima d wazal akter n wayeḍ, belli yezmer ad yali u ad yeɛfes ɣef wayeḍ. D tidet, qqaren belli imdanen kifkif-iten akk zdat n Ṛebbi. Lameɛna di lemtel-agi, d irgazen kan i d-qesden, mebla tulawin i yettwaḥeqren seg-sen. Nitni, irgazen i yettḥulfun belli ttwaḥeqren, akken i yeqqar lemtel, a tameḥqurt a taǧaret-iw. Ahat teḥka-yam-d yemma-m ɣef tmeḥqranit i d-tɛac ɣef ufus n wergaz-is i yellan d baba-m. Neɣ ahat, mebla ccek, d ayen i d-tɛaceḍ kemm s yiman-im, di twacult-im, si lǧiha n yimawlan-im neɣ n wergaz-im. Si lǧiha n yimawlan-im, imi i d-tluleḍ d taqcict, di lawan aniga llan ttraǧun aqcic. Annect-a d ayen i d-yettbanen mliḥ di leɛwayed n tmurt-nneɣ, imi mi ara d-ilal weqcic, xeddmen imawlan-is tunṭicin, ɛerḍen-d leḥbab. Ma yella d taqcict i d-ilulen ar ɣur-sen, ur d-ssebganen ara leḥzen-nsen, lameɛna ur tesɛiḍ d acu xeddmen. Si lǧiha n wergaz-im, a weltma, imi i kem-yeḥseb d taɣawsa-ines, ad yexdem deg-m ayen i s-d-yehwan. Mi ara tezweǧ teqcict d wergaz ur yessinen ara lqima-s, imi zzwaǧ ar wergaz-nni ad d-yawi tameṭṭut akken ad tili d taqeddact-is u ad s-d-tesɛu dderya. Ɣef ciṭ n ssebba, yezmer ad tt-iḥawez, imi di lqanun d ayen yellan deg ufus-is, u ad iɛawed zzwaǧ d tmeṭṭut nniḍen. Neɣ yezmer ur s-iberru ara, lameɛna ad iɛawed zzwaǧ, imi ccṛeɛ yefka-yas lḥeqq ad yaɣ rebɛa tlawin. Teḥṣiḍ a weltma d acu d tawaɣit tameqqrant? Tameṭṭut yettwaḥeqren, i yeṛwan ddel, ur yufin ara lehna d wergaz-is, ur tesɛi ara lḥeqq, ɣef leḥsab n lqanun n tmurt-nneɣ, ad teḍleb berru. Neɣ ma ulac, ilaq ad tefk lḥeqq n wayen iwumi neqqar s taɛrabt lxelɛ, i yellan d idrimen ara txelleṣ tmeṭṭut akken ad tebru seg wergaz-is. Liḥala nniḍen n tmeḥqranit. Tameṭṭut ma yella yemmut baba-s u yewweḍ-d lawan ad bḍun ttrika, tameṭṭut ad tewret qel n nnefṣ n wayen ara werten watmaten-is. Udem nniḍen a weltma seg wudmawen n tmeḥqranit tcudd ɣer cchada. Teẓriḍ a weltma belli ilaq cchada n snat tlawin zdat n cchada n yiwen wergaz? Amedya ɣef wayagi, di lamiri, ma yella tuɣ uḥwaǧen cchada n sin yergazen di lawan aniga ala yiwen wergaz kan i yellan d ccahed, ilaq cchada n snat tlawin deg umkan n cchada n wergaz-nni wis sin i ixuṣṣen. Sidi Ṛebbi yeqqar-d di tektabt-is iqedsen i yellan d awal-is: Illu yexleq amdan ɣef ṣṣifa-ines. Ixleq-it ɣef ṣṣifa n Yillu. Ixleq-iten d ddker akked nnta. Di Lɛahd Ajdid, awal n Sidi Ṛebbi yeqqar-d: Ulac la Asṛayili, la Ayunani, la akli, la ilelli, la argaz, la tameṭṭut, axaṭer kunwi akk d yiwen di Ɛisa Lmasiḥ. D ayen ibanen a weltma, yella umgarad gar wergaz akked tmeṭṭut, imi Sidi Ṛebbi ixleq-iten-id, yiwen d ledker, wayeḍ d lenta. Amgarad ihi ur yelli ara di lqima d ccan, lameɛna di lecɣal iwumi i d-ittuhegga yal yiwen gar-asen. Ɣef annect-a, neɣɣar deg wawal-is: Ɣer Sidi Ṛebbi ur telli ara tmeṭṭut mebla argaz, ur yettili ara wergaz mebla tameṭṭut, axaṭer akken i d-tettwaxleq tmeṭṭut seg wergaz, akken daɣen i d-yettlal wergaz si tmeṭṭut. Ayagi akk sɣur Yillu i d-yekka. Deg iseggasen n tudert-is ɣef lqaɛa, Ɛisa Lmasiḥ yella yesɛa inelmaden, mačči ala irgazen kan, lameɛna ula d tilawin. Mi d-ikker s gar lmegtin, Lmasiḥ isbeggen-d iman-is di tazwara i tlawin, Meryem Tamajdalit d Meryem nniḍen, u iweṣṣa-tent akken ad beccrent s lexbar-agi yessefraḥen i yinelmaden nniḍen. Ḥṣu ihi a weltma belli Sidi Ṛebbi yefka-yam azal d ameqqran d temkant ur nezmir ḥedd nniḍen am-tt-yefk, imi ddunit xas uma yella tefka-yam tamkant, tamkant-agi ad tili kan i tukksa n lḥerma d sser, wakken tesqid ar webrid yettawin ɣer twaɣit. Yeskaddeb fell-am a weltma win i m-yennan belli tzemreḍ ad tesxedmeḍ lǧetta-m akken i tebɣiḍ, imi mačči akken i tebɣiḍ, lameɛna akken i yebɣa uɛdaw n yemdanen. A weltma ɛzizen, lxetyar ass-a deg ufus-im i yella. Imi tzemreḍ ad textireḍ u ad teṭṭfeḍ tamkant-agi meqqren i m-d-yefka Sidi Ṛebbi. Annect-a d ayen uɣur ad ldint wallen-im, d ixemmimen-im, d lefhama-inem akk mi ara teqqareḍ awal n Sidi Ṛebbi. Imi ur txuṣṣeḍ ara di leɛqel akken la qqaren kra. Nekk a weltma, ad kem-necdeɣ akken ad textireḍ tudert mačči lmut, tilelli mačči tikelwa, u tezdeg mačči nnǧasa.